Just started, bro. Just getting warmed up. Oh. I'll put on YouTube, Mister City Barbecue. Ika pakke. Ke pochat. Huh? I'm just showing our chickens, bro. Sei, ita pwe, an me pwe, esa karako. Tingo pos karako. Uwe. Ina pwe tikka chuka. Kuputiwe iei keret. Ina. Ina. Atar tikka tak chuka pupwan nuperi. Iei kekkene warepwe mwa. Kurelong non naputi. Very cheap, mare ta sana. Sawas. Iei sile usus. Iei ina uni ta chon usus. Ika mochen mongo kon. Iei. Pwipwi. Etongeni. Usu. Pwipwi usu. Etongeni. Usus. Hey. Ap na chok pwipwi ate usus. Kara so se isi le ben. Ese koru koru pwese kara. Eh? Kora ti kara so ati wa. Atik mesen na. Na pwet, spira so. Traffic. Mare ta sana. Ika chok. Yes. Keriachi, pwe sina. Pakeot. Eh? Pakeot. Kachuko. Eh? Kachuko. Kachuko pwe ino. So ra. Ye pata se cheki kara, ke kara, kara, ke pwe. Ye, re, duma. Eh? Kaka. Ewe. Awa, kara. Oh. I, ke se nenne keni. Cheki ata, cheki kaikis, me se sari, kaikis. Ye kari. Ye ra. Sebe sobo. Uperi sapa nati, uperi sapa. Iya. Nah, nah, sewo. Oh. Uperi sapa. Kara, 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 kara. Iya. Kiki. Ramo. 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 Nah, neto. Nah, sira potara. Ramo. Ramo. Sori, kapuchek, sori, fata ikai kisori, ira sakun. Ira kisori sige se, anyone? Yes, no. Kora, mo tata chokapu. Ira, mo tata chokapu. Atewe, aches. Ekkei. Ua pwati chok fetanet sinare och. Eri wini rafti, ina rekkeche. Eri wini pwanna. Aitiwo, aitiwo, kara che rekkeche. Pware kise ne baro, pware kise. Eri wini sapare. Ina. Alika. Huh? Seri ina. Ina, ina, ina. Amen. Amen. That's it. Ramo, Ramo. Ramot. Ai, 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 ate, ate. Ina pwari. Iei. Oh. Sir, sir. Ama te sure och manok kena re. Oh, ha? Och manok. Manok. Sure, sir. Ifa usun mi sefan na manok. Esi manok. Manok. Yes, sorry. Ewe, RNF. RNF, eh? Kisngerina, eh? Neira, wakka, pwarira, katarina. Taita pi, kakarana, kakarana. Era, asim, ira. Ngere aie. Ah, diwo. Yes, sir. Hey, bro, we booked those guys there. That guy and... Oh, damn, I gotta ask him, not me. Gotta ask. Tapaga. Nei jak poronak. Nei poronak kira. Turata, nge kana ker nafachero remi. Ate? Atera. Atura no nete. Sepa wore. Kwa nare o sepa kusira. Ataka. Ngerari. Ina, abu buta mei bot kemen. Ai po, ai po. Ai kemen on YouTube. Io sura mi obo barbecue, kana chochuk. Oye, semi barbecue. Kana tichuk. Apa ipot na? Oupwe barbecue fengen. Ah, ise. Ise. Ei so magic. So kikeni a kakto kameri. Tapo chok teri kewe nuk, tara ke sonu ka pusin popora. Water pretty cute. Na, ese bo, ese bo. Na pusin cheki parika. Ifa sokuru. Suru kona. Eteriak siti pwe kesapwan iti katari. Epo chaki titi lepo. Ai ta. Ah, okay. Ai ta. Ai ta pepero papa was ira. Epo chaki titi lepo skara no Hey, man, that's the good thing about those chicken, man. One time flip, they're already ready to go. Eri ekira ukara pepo. Ikne. Ukka mira fere poro mana kuchikara. Sei de pu. Ifa ita, ita epataras me tawari ni Korea, me tawari ni Korea. Ni apa mo Christ, ni apa ni ara Korea. Chuko, putuk, arawas. Uwe. Uwe. Epwe tongeni ekiora sausage. Eh? Epwe ekiora sausage. Ina. So, ina. Let's go now, Mona. Acha kira ready. Ina. Ina tekara sausage. Sorry, sepe. Acha sefega, pwe. Ei pwe. Chuko futuk aramas. Kinde raber kochos ngasangas. Pwe. Marita sana. Marita. Iwe, pwe ruachi ere, ke pwe kieki soka to. Sa mes me fe ngasangas. Wa, nema me kewe. Iwe, pwe ina. E fosuk kewe kora. Ina, epwe chok eu ruporu. Bare chok, iwa keki tipwe sapon. Atore. Tori go. Ine bari, eh. Tapi, tapi. Ina. Sokuna, mekie, oke, otara. Akara di tia. Eta uo, esap pale peke sipwe, epwe. Oh, ina. Aso natin sefia. Ina, nika. Epwe saki titire pas pwe. Keta nuru tiri. Aso poichu. Poichu, poichu.